ᑐᙵᓱᓚᐅᕐᒥᒋᑦᑎ ᖃᕐᒪᑦᑎᓐᓄᑦ. ᐅᕙᖓ ᒪᕐᓂ ᐸᓪᓗᖅ, ᐅᓇ. ᐅᕙᖓ ᐃᕙᓐ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓪᓗᒥ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᓐᓂᐊᖅᑕᕗᑦ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᕐᔪᓚᐅᑲᖕᓂᐊᕋᑦᑎᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑕᐅᓕᕋᔪᐃᑦ ᒥᑦᑎᒪᑕᓕᖕᒥ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᓚᐅᖅᖢᑎᒃ, Hunter ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᓚᐅᖅᑕᖏᑦ, Hunter ᐅᖓᓛᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑭᑑᑦ ᑎᑭᓕᖅᑐᐃᑦ, ᓯᑭᑑᖅᑎᒋᔭᐅᔪᐃᑦ ᕿᒧᒃᓯᐅᔾᔪᐊᖅᑐᓂᒃ, ᑎᑭᓕᖅᑐᐃᑦ ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᔭᐅᓪᓚᖅᐳᑦ ᐊᒻᒪ hockey-ᕆᐊᓚᐅᖅᑐᐃᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᔮᕐᓂᐊᕆᓪᓗᑎᒃ ᐊᒻᒪ ᑭᒃᑯᑦ ᓵᓚᒃᓴᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᕿᒧᒃᓯᐅᔾᔪᐊᓚᐅᖅᑐᓂᒃ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᖃᑕᐅᓂᐊᕆᓪᓗᑎᒃ. ᐅᓪᓗᒥ ᓯᓚᑦᑎᐊᕙᐅᕕᒡᔪᐊᖅᖢᓂ, ᐱᒋᐊᓚᐅᙱᓐᓂᑦᑎᓐᓂ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᕐᔪᖕᓂᐊᕋᑦᑎᒍ ᑭᓱ ᐅᐱᕐᖔᒥ ᑲᔾᔮᕆᓛᕆᖕᒪᖔᑦ. ᑲᔾᔮᕆᓛᕗᑦ. ᐄ, ᑕᐃᒪ ᐃᖃᓪᓕᐊᑲᑕᓲᖑᖕᒥᖕᒪᑕ ᐊᒻᒪ ᖁᓚᖏᖅᓯᑲᑕᒃᖢᑎᒃ. ᐅᖃᐅᓯᖄᕐᔪᒍᓐᓇᖅᐱᓪᓕ ᑭᓱ ᑲᔾᔮᕆᓛᕆᖕᒪᖔᑦ ᐅᐱᕐᖔᖑᑎᓪᓗᒍ? ᑲᔾᔮᕆᔮᓗᒐ ᐃᖃᓗᒐᓱᒃᖢᓂ. ᑭᓯᐊᓂᓕ ᓇᑦᓯᕋᓱᒃᑐᓂ ᐃᓚᐅᕙᓚᐅᖅᓯᒪᒐᓗᐊᕐᒥᔪᖓ, ᖁᓚᖏᖅᓯᔪᐊᓘᕙᓚᐅᕋᑦᑕ ᓂᖃᐃᓱᖅᐸᙱᑎᓪᓗᒋᑦ ᓱᓕ ᐃᓄᐃᑦ, ᐃᖕᒥᖕᓃᓐᓇᑯᓗᒃ ᑮᓇᐅᔭᕐᒥᖕᓄᑦ ᐱᓇᓱᒃᐸᒃᑎᓪᓗᒋᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᑏᓂᒡᓗ ᒪᒃᑯᓂᖓ. ᓂᖃᐃᓱᖃᑦᑕᙱᖦᖢᑎᒃ, ᐱᐅᓇ, ᕿᓯᖕᓂᒡᓗ ᑎᕆᒐᓐᓂᐊᖅᑐᓪᓗ ᐊᒥᖏᓐᓂᒃ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᔪᕕᒡᔪᐊᖅᐸᓚᐅᕐᒪᑕ. ᑕᐃᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᑲᔾᔮᕆᕙᓚᐅᖅᑕᒃᑲ ᐱᓕᕆᐊᕆᔭᐅᔭᓐᓂᐅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᐄ, ᐊᒻᒪ ᐅᐱᕐᖓᒃᓵᒃᑯᑦ ᐃᖃᓗᒐᓱᒃᖢᓂ ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᔮᓗᒋᒐᒃᑯ. ᑭᓯᐊᓂᓕ ᐅᕙᖓ ᐃᓐᓈᓘᓕᕋᓗᐊᖅᑐᖓ ᐱᑯᓗᐃᓐᓇ ᓄᐃᔪᑯᓗᐃᑦ, ᓇᑦᓰᑦ ᓄᐃᔪᐃᑦ ᓇᒡᓕᒋᒡᒍᓗᐊᕋᒃᑭᑦ ᐃᔨᖅᑯᖅᑐᓗᐊᖅᑐᑦ. ᓇᒡᓕᒌᒃ. ᐊᑕᐅᓯᑦᑎᐊᕐᒥᒃ ᐃᓅᓯᓕᒫᑦᑎᐊᓐᓂ ᐊᑕᐅᓯᑯᓗᖕᒥᒃ ᓇᑦᓯᕐᓂᑰᔪᖓ. ᓇᑦᓯᓪᓚᐱᖕᓂᑰᓪᓗᖓ. ᐄ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᑲᔾᔮᕆᓲᖑᖕᒥᔪᖅ ᖁᓚᖏᖅᓯᑲᑕᓕᖅᖢᑎᒃ, ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᓐᓄᐊᒃᑯᑦ ᖁᓚᖏᖅᓯᓲᖑᓪᓗ ᐅᓄᒃᑲᐅᓪᓗᑎᓪᓗ. ᑭᓯᐊᓂᐃᓛᒃ ᐅᐃᕐᖓᓕᑦᑎᐊᖅᖢᑕᒍ ᐅᓪᓛᙳᖅᑐᐊᓘᑎᓪᓗᒍ ᐊᖏᕐᕌᓕᖅᖢᓂ, ᓯᓂᓚᐅᖅᐸᒃᖢᓂ ᑕᐃᒪ. ᐄ. ᕿᒧᒃᓯᒃᑯᓪᓕ, ᕿᒧᒃᓯᖅᐸᒃᑎᓪᓗᒋᑦ ᖁᓚᖏᖅᓯᖃᑕᐅᕙᓚᐅᕋᒪ ᑕᐃᔅᓱᒪ. ᐊᖏᕐᕌᓕᕌᖓᑦᑕ ᐅᐱᕐᖓᒃᓵᒃᑯᑦ ᓯᓚᑦᑎᐊᕙᓪᓛᓘᓪᓗᓂ ᐃᒃᑮᖑᔮᙱᖦᖢᓂ. ᐅᐃᕐᖓᖅᑐᐊᓘᓕᖅᖢᑕᒍ ᐊᖏᕐᕌᓕᖅᐸᒃᖢᑕ ᐅᓪᓛᕌᓗᒃᑯᑦ. ᐅᓪᓗᓕᒫᖅ, ᐅᓐᓄᐊᓕᒫᖅ ᖁᓚᖏᖅᓯᔮᓗᒋᒐᑦᑎᒍ, ᐅᓪᓛᕌᓗᒃᑯᑦ ᐊᖏᕐᕌᕙᓪᓕᖅᐸᒃᖢᑕ ᐃᒪᓐᓇᐅᕙᓚᐅᕋᑦᑕ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᐊᓘᓪᓗᓂ ᑭᓯᐊᓂ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᖃᓪᓕᐊᑲᑕᓛᓕᖅᑐᒃᓴᐅᖕᒥᖕᒪᑕ, fishing derby-ᐅᓂᕋᖅᑕᐅᓲᖑᖕᒥᔪᖅ. ᑖᓐᓇᓕ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᕐᔪᒍᓐᓇᖅᐱᐅᒃ ᖃᓄᖅ ᓱᖅᑯᐃᒋᔭᖃᕐᒪᖔᑦ? ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᓯᒪᒍᕕᑦ ᑖᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᕐᔪᒍᓐᓇᕆᓪᓗᒍ. ᑭᓱ? Fishing derby-ᓲᖑᖕᒥᖕᒪᑕ. ᐄ, fishing derby, ᐄ. ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᖅ ᐅᐱᕐᖓᒃᓵᖑᒑᖓᑦ ᒪᐃ ᓄᙳᕈᔪᐊᓂ ᑕᒫᓂᐅᖅᑰᖅᑐᖓᒃᑯ ᐃᖃᓪᓕᐊᖅᑐᐊᓘᕙᒃᑲᑦᑕ, ᐊᒃᑐᐊᖅᓯᓛᖑᓇᓱᒃᑐᓪᓗ ᒪᒃᑯᐊ ᐃᒪᓐᓇᐅᓪᓗᓂ. ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᔮᓗᒋᓲᕆᖕᒥᔭᕋ ᑕᐃᓐᓇ. ᐃᓛ ᐱᓇᔪᒃᑐᐊᓘᖃᑦᑕᕐᒪᑕ, ᐃᖃᓗᒐᓱᒃᑐᐊᓘᓪᓗᑎᒡᓗ. ᑕᒪᒃᑯᐊᓗ ᐃᖃᓗᒃᑲᓗᐊᖅᑕᕗᑦ fishing derby-ᒥᐅᒐᓗᐊᖅ ᓂᕆᕙᒃᖢᑎᒍᓗ, ᖃᐅᔨᒪᒑᖓᑦᑎᒍ ᓵᓚᒃᓴᔾᔮᙱᑦᑐᖅ ᐅᓇ ᓂᕆᒋᐊᕙᓪᓕᖅᖢᑎᒍ ᑕᐃᒪᐃᖃᑦᑕᕐᒥᔪᒍᑦ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ. ᐄ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᓱᓕ ᑐᓴᓚᐅᙱᓐᓇᕆᓪᓗᑎᑦ ᖃᖓ ᐱᒋᐊᓛᕐᒪᖔᑦ? ᑐᓴᓚᐅᙱᑦᑐᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ bingo-ᖃᑦᑕᖅᑐᐊᓘᓕᕐᒥ, bingo-ᑲᑕᐃᓐᓇᕐᒥᔪᐃᑦ fishing derby-ᒥ ᐊᑐᓛᖅᑐᓂᒃ, bingo-ᕆᐊᓚᐅᕐᒥᔪᒍᑦ ᐱᙳᐊᕐᕕᖕᒥ. ᐅᓪᓗᑐᐃᓐᓇᐅᓚᐅᖅᑐᒥᖃᐃᓐᓇ fishing derby-ᒥ ᐃᑲᔫᑎᒃᓴᓂᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᐊᓘᓕᕐᒥᔪᑦ. ᐄ. Fundraising-ᐸᓪᓕᐊᓯᔪᐊᓗᐃᑦ. ᐄ, ᐱᓇᔪᒃᐸᓪᓕᐊᓯᖕᒥᔪᐃᑦ, ᑮᓇᐅᔾᔨᖅᐸᓪᓕᐊᓇᓱᓯᖕᒥᔪᐃᑦ ᑕᒪᑐᒧᖓ. ᐊᓕᐊᓇᐃᓛᕐᒥᔪᐊᓘᖕᒥᖕᒪᑦ. ᐃᓚᐅᓪᓗᓂ ᐊᓕᐊᓇᐃᒃᑳᓗᒃ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ, ᓇᒧᑦᑕᐅᖅ ᐃᖃᓪᓕᐊᖃᑦᑕᕐᓂᑰᖕᒪᖔᑦ ᐅᔾᔨᕆᕕᑦ? ᑕᑉᐸᐅᖓ ᓇᓗᖅᑲᔭᕐᕕᖕᒧᓪᓗ ᐃᑎ ᑭᓱᒧᓪᓗ, ᑭᙵᑐᐊᓕᐊᓚᐅᖅᓯᒪᒋᓪᓗᑕ. ᐊᒻᒪ ᑭᓱ, ᒪᑯᐊ ᐊᐅᓪᓚᕋᔪᓗᐊᙱᒻᒧᓪᓕ ᐊᑎᖏᓐᓂᒡᓗ ᖃᐅᔨᒪᓗᐊᕌᓗᙱᖦᖢᖓ ᐃᒪᓐᓇᐅᒐᒪ. ᐄ, ᑖᕗᖓ ᓇᓗᖅᑲᔭᕐᕕᐅᑉ ᒥᒃᓵᓄᑦ ᑖᕗᙵᐅᔪᐊᓘᖃᑦᑕᖅᑐᐃᑦ. ᕿᑭᖅᑕᕐᒥᐅᑕᐅᒐᑦᑕᓕ, ᕿᑭᖅᑕᕐᒥ ᑕᕝᕙᓂ ᐃᖃᓗᖃᖅᑑᒐᓗᐊᖅ, ᐃᖃᓗᓕᑯᓗᖕᒥ ᐊᕙᓂ. ᑕᐃᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐃᖃᓪᓕᐊᕈᓐᓇᙱᑦᑐᐃᑦ ᐃᖃᓗᒐᓱᒃᑎᑕᐅᓲᖑᖕᒥᔪᑦ. ᐊᒻᒪ ᓯᒡᔭᒥ ᑕᐅᓇᓂ ᑲᓇᔪᕋᓱᒃᑐᓪᓗ ᐆᒐᕋᓱᒃᑐᓪᓗ ᐃᒪᓐᓇᐅᓲᖑᖕᒥᔪᐃᑦ fishing derby-ᓕᕌᖓᑕ. ᑕ ᐊᐅᓪᓚᖅᑐᐊᓘᔭᕌᖓᑦ, ᐃᓚᖏᓪᓗ ᑕᐅᓇᓂ ᐊᐅᓪᓚᕈᑎᒃᓴᖃᙱᑦᑐᐃᑦ ᓵᓚᒃᓴᖅᑎᑕᐅᖅᑰᓲᑯᓘᖕᒥᔪᐃᑦ ᑕ. ᐄ, ᓯᒡᔭᒥ, ᐄ, ᐊᐅᓚᓴᖅᑎᑕᐅᑲᑕᒃᖢᑎᒃ. ᐄ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑭᓱᒥᒃ ᐱᓇᓱᓲᖑᔪᐃᑦ, ᑲᓇᔪᖅ ᐊᒻᒪ? ᐆᒐᖅ. ᐆᒐᖅ. ᐄ, ᐄ. ᑕᐅᓇᓂᓕ ᓯᒡᔭᒥ ᑲᓇᔪᕐᒥᒃ ᐊᖏᓛᕐᒥᒡᓗ, ᐆᒐᕐᓂᒡᓗ ᐊᖏᓛᕐᓂᒃ ᐃᒪᓐᓇ ᐱᓇᓱᓲᖑᔪᐃᑦ. ᐊᒻᒪ ᒥᑭᓛᑯᓗᖕᓂᒃ ᐱᓇᓱᓲᖑᒋᓪᓗᑎᒃ. ᐄ. ᖃᓄᕈᓘᔭᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᑎᑕᐅᕈᓘᔭᖃᑦᑕᖅᑐᐃᑦ. ᐄ. ᐄ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᖁᓚᖏᖅᓯᑲᑕᓕᕐᒥᒍᑎᒃ, ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᓇᒧᙵᐅᓲᖑᖕᒥᔪᐃᓛᒃ, ᑕᒫᓂᐅᒐᓗᐊᖅ ᐊᑎᖓ ᐳᐃᒍᑦᑖᕐᒥᒐᒃᑯ. ᓂᕐᓕᕐᓇᖅᑑᒧᑦ. ᓂᕐᓕᕐᓇᖅᑑᖅ, ᑕᐅᓄᖓ ᓂᕐᓕᕐᓇᖅᑑᒧᑦ. ᑕᐅᓇᓂᐅᒐᓗᐊᖅ ᓂᕐᓕᕐᓇᖅᑑᒧᑦ, ᐃᓚᖓᓂᒡᓗ ᑕᕝᕙᓂ, ᑭᓱ. ᑭᓱ, ᖁᓚᖏᖅᓯᕝᕕᐅᓲᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᓂᕐᓕᕐᓇᖅᑑᕐᓗ ᑖᕙᓂ ᐊᒻᒪ ᐊᕗᖓᒃᑲᓐᓂᖅ. ᑖᕗᖓ ᐊᑎᖏᓪᓕ ᐃᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᐅᙱᑖᓗᒃᑲ. ᐄ. ᐅᕗᖓ ᐃᓄᒃᓱᒐᓕᖕᒦᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑦᑕ ᐸᕙᓂ ᐱᐅᓇ. ᑕᐃᒪ ᐊᑎᐊᓇᓗᓕᕐᒥᐊᖅᑕ. ᐃᓄᒃᓱᒐᓕᖕᒦᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑦᑕ ᑕᐃᔅᓯᒪᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᕆᐊᖅᐸᒃᑎᓪᓗᖓ. ᐃᓕᓐᓂᐊᕆᐊᕌᓂᒃᑲᑦᑕ ᐊᖏᕐᕋᕋᑦᑕ, ᐱᓂᐊᕋᑦᑕᒎᖅ, ᖁᓚᖏᖅᓯᑲᑕᖕᓂᐊᕋᑦᑕᒎᖅ, ᐱᒧᓇ, ᐃᓄᒃᓱᒐᓕᖕᒧᐊᖅᖢᑕ, ᑕᐃᑲᓂ ᓄᓇᖃᖅᖢᑕ. ᖁᓚᖏᖅᓯᑲᑕᒃᖢᑎᒃ ᓇᑦᑎᖅᑐᐊᓘᕙᒃᖢᑎᒃ, ᓇᑦᑎᑲᑕᕕᒡᔪᐊᖃᑦᑕᖅᖢᑎᒃ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ. ᐃᓄᒋᐊᕈᓘᔭᖅᐸᒃᖢᑎᓪᓗ. ᐄ. ᐃᓄᒋᐊᕌᓂᐅᓪᓗ, ᐊᓕᐊᓇᐃᒃᑲᓐᓂᖅᑰᔨᕙᒃᖢᓂ ᐃᓄᒋᐊᕈᔫᓪᓗᓂ. ᐱᔪᖃᕌᖓᑦ ᐃᕆᐊᓛᖅᑐᓪᓗ ᒪᑯᐊ ᐃᒪᓐᓇ ᐱᒃᑯᓕᔪᐃᑦ. ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᒃᑐᐊᓗᐃᓪᓗ ᐃᒪᓐᓇᐅᕌᓐᓂᒃᖢᑎᒃ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᐊᓐᓂᐅᖃᑦᑕᕐᒪᓂᓛᒃ ᐱᓇᔪᖃᑕᐅᓪᓗᓂ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᓚᐅᔭᕆᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ ᖃᖓᒃᑭᐊᖅ. ᐃᓄᒋᐊᕈᓘᔭᕕᒡᔪᐊᖅᖢᑎᒃ ᖁᓚᖏᖅᓯᑲᑕᒃᑐᐃᑦ ᐅᓪᓗᒃᑯᑦ ᐅᓐᓄᒃᑯᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐃᓄᒋᐊᖏᓐᓇᓕᒫᖅᖢᓂ ᓇᑦᑎᑲᑕᒃᑐᐃᓪᓗ. ᑭᓯᐊᓂᓛᒃ ᐃᒪᓐᓇ ᐊᔪᙱᑦᑐᐊᓘᖃᑦᑕᖅᑐᐃᑦ. ᐃᓛ ᑐᖁᑎᔭᕆᐊᒃᓴᓗ, ᓲᖃᐃᒻᒪ ᐃᓅᒐᑦᑕ ᖁᐊᖅᓵᙱᖦᖢᑎᒃ ᑐᖁᑎᔭᕆᐊᒃᓴᓗ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᓂᕐᔪᑎᓂᒃ. ᐅᕙᖓᓕ ᐃᒃᓯᕋᕐᔪᐊᓂᒃ ᓇᔭᖕᓂᒃ ᐱᕈᕐᓂᑯᕈᔫᓗᐊᒧᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐱᓕᕆᓗᐊᓚᐅᙱᑦᑐᐊᓘᒐᒪ. ᐱᕈᖅᓯᐊᕆᔭᐅᓂᑰᒐᒪ ᐃᒃᓯᕋᕐᔪᐊᓂᒡᓗ ᓇᔭᖕᓂᓪᓕ. ᐄ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᑭᐅᑕᑲᑕᓛᖅᑐᒃᓴᐅᖕᒥᓪᓗᑎᒃ. ᐱᑭᐅᑕᖅᑐᐊᓘᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑦᑕ ᑕᒫᓃᓕᓵᓚᐅᖅᖢᑕ, ᓇᐅᔮᓂᒃ ᒪᐅᖓ ᓄᓇᑖᕆᐊᖅᑐᕐᓂᑰᒐᑦᑕ, ᓇᐅᔮᓂᒃ ᒪᐅᖓ ᐃᒡᓗᓕᖕᒧᑦ. ᑕᐅᓐᓇ ᐃᒡᓗᓕᒃ Point ᐅᓐᓇ ᐃᒥᖅᑯᑕᐃᓚᕐᓂᒃ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ ᒪᓐᓂᓕᐊᓘᕙᓚᐅᕐᒪᑕ, ᒪᓐᓂᖃᖅᑐᐊᓘᕙᓚᐅᕐᒪᑕ, ᒫᓐᓇᑑᓚᐅᙱᒻᒪᑕ, ᒫᓐᓇᓕ ᒪᓐᓂᖃᓪᓚᑦᑎᐊᖅᑰᔨᖃᑦᑕᕈᓐᓃᕐᒪᑦ. ᐄ. ᖃᖓᑕᓲᖅ ᐃᓐᓇ ᓇᑭᙶᖃᑦᑕᖅᑐᕕᓂᐅᓚᐅᕐᒪᒃᑭᐊᖅ ᑕᐅᓇᓂ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᔮᕐᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑎᓪᓗᑕ. ᖃᖓᑕᓲᖅ ᖃᐅᑕᒫᑦᑎᐊᖅ ᖁᓛᒎᖅᑐᐃᓐᓈᓗᖃᑦᑕᖅᖢᓂ, ᑕᐃᔅᓱᒧᖓ ᑎᖕᒥᐊᖃᑦᑎᐊᕈᓐᓃᖅᑰᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᐃᓐᓇ ᑕᐅᓐᓇ. ᑕᒪᐅᖓ, ᑕᐅᕗᖓ ᓇᒧᙵᐅᖃᑦᑕᕐᓂᑯᕕᓂᑭᐊᖅ ᐃᓐᓇ. ᑕᐅᓇᓂ ᖃᖓᑕᓲᖃᐃᓐᓇᐅᔭᓪᓚᑦᑖᓕᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᐱᒃᑰᓇ ᖃᐅᑕᒫᑦᑎᐊᖅ, ᐃᓛ ᖁᓚᐅᑦᑐᓂᒃ. ᑕᐃᔅᓱᒪᓂᐅᖅᑰᔨᔪᖅ ᑕᐃᒪ ᑎᖕᒥᐊᖃᓗᐊᕌᓗᒍᓐᓃᖅᓯᐅᒻᒥᖅᑰᔨᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ. ᐃᒥᖅᑯᑕᐃᓚᐃᓪᓗ ᒥᑏᓪᓗ ᓇᐅᔭᐃᓪᓗ ᑕᐅᓇᓂ ᒪᓐᓂᖃᕈᓘᔭᖃᑦᑕᕐᒪᑕ, ᓚᐅᕐᒪᑕ. ᒫᓐᓇ ᐱᑕᖃᓗᐊᖅᐸᒍᓐᓃᕐᒥᔪᖅ. ᐃᓄᒋᐊᕌᓘᓕᕋᑦᑕᓗ ᑕᕝᕙᓂ ᓄᓇᕐᒥ, ᓄᓇᑦᑎᓐᓂ. ᐄ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᐊᐅᔭ last year ᕿᑭᖅᑖᕐᔪᖕᒧᙵᐅᕙᓪᓕᐊᓪᓗᑕ ᐃᒥᖅᑯᑕᐃᓚᖃᖅᑰᔨᓚᐅᙱᑦᑐᐃᑦ, ᖃᖅᓴᐅᙱᓐᓇᑲᓴᑦᑎᐊᖅ. ᐃᓛ. ᐃᒥᖅᑯᑕᐃᓚᑯᓗᐃᑦ ᑕᒫᓃᓗᐊᕈᓐᓃᖅᑐᓪᓛᓗᐃᑦ, ᐱᑕᖃᕕᒡᔪᐊᖅᐸᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂᒃᑲᓐᓂᖅ ᑕᒫᓃᓕᓵᖅᖢᑕ. ᐃᒥᖅᑯᑕᐃᓚᕐᓂᒃ ᒪᐅᖓᕋᒪ ᑕᑯᔭᕆᐅᖅᑰᔨᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ. ᐅᓇᓂᓕ ᓇᐅᔮᓂᓗ ᐃᒥᖅᑯᑕᐃᓚᖃᓗᐊᙱᒻᒪᑦ. ᐃᓛ ᑕᑯᓚᐅᖅᓯᒪᓚᐅᙱᑦᑐᖓ ᑕᐅᓇᓂᓗ, ᑕᒪᓐᓇ ᐃᒥᖅᑯᑕᐃᓚᓕᑯᓘᓪᓗᓂᓗ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᒪᓐᓂᓕᐊᓘᓪᓗᓂᓕ. ᐅᓐᓇᓕ ᒪᓐᓂᖃᓗᐊᖅᑰᔨᙱᒻᒥᖕᒪᑦ, ᓇᐅᔮᑦ ᒥᒃᓵ. ᐋᒃᑲᐅᔪᒃᓴᐅᔪᒐᓗᐊᖅ ᒪᓐᓂᒃᑕᕐᕕᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᔪᓂᒃ. ᐅᕙᒍᓪᓕ ᒪᓐᓂᖃᓗᐊᖅᑰᔨᓚᐅᙱᑦᑐᖅ. ᒪᐅᖓᖅᖢᑕ ᒪᓐᓂᓕᐊᓗᖕᒧᐊᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑦᑕ. ᐄ. ᑕᐃᒪᓕ ᖁᐸᓄᐊᕙᓗᖕᓂᒃ, ᐊᐃ, ᑭᓱᓂᒃ ᑲᖑᕐᓂᒃ ᓱᓕ ᑕᑯᓚᐅᙱᖦᖢᑎᑦ ᓱᓕ. ᒫᓐᓇ, ᒫᓐᓇ ᓱᓕ ᑎᑭᑉᐸᓪᓕᐊᓂᐊᓕᓵᖅᑐᐃᖅᑲᐃ. ᖁᐸᓄᐊᑯᓗᐃᑦ ᑕᐃᒪ ᓯᕗᓪᓕᖅᐸᐅᖃᑕᐅᓛᕐᒥᔪᑯᓗᐃᑦ ᑎᑭᓪᓗᑎᒃ. ᓯᕗᓪᓕᖅᐸᐅᖃᑕᐅᓲᑯᓗᐃᑦ. ᐅᖃᖅᑐᒥᒃ ᑐᓴᓚᐅᕋᓗᐊᕆᓪᓗᖓ ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᑕᑯᙱᓐᓇᖅᖢᖓ, ᖁᐸᓄᐊᕐᒥᒃ ᑕᑯᔪᖃᕐᓂᕋᖅᑐᖃᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᑕᒫᓂ. ᐄ. ᓇᐅᔭᐃᓪᓗᖃᐃ ᑎᑭᑉᐸᓪᓕᐊᓂᐊᓕᕆᕗᖓᐃ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᑭᓱᓕ, ᑭᓱ ᒪᓐᓂᖏᓪᓕ ᒪᒪᕆᓛᕆᕕᒋᑦ, ᓂᕐᓕᖅ ᐊᒻᒪ ᑲᖑᖅ, ᒥᑎᖅ? ᒪᒪᕆᔭᐅᒍᖅᑰᙱᑦᑐᒥᒃ ᒪᒪᖅᓴᕋᒪᓕ ᖃᖅᓴᐅᑉ ᒪᓐᓂᖏᓐᓂ ᒪᒪᖅᓴᓯ. ᓲᖃᐃᒻᒪᑦᑕ. ᐄ, ᒪᒪᕆᔭᕋ ᖃᖅᓴᐅᑉ ᒪᓐᓂᖏᑦ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐸᐅᓪᓗᑎᓪᓗ ᑎᑭᓲᖑᒻᒪᑕ Augustᖑᒐᓗᐊᖅᖢᑎᒃ ᐱᑭᐅᑕᕐᓂᐃᓐᓇᖅᐸᒃᖢᓂ. ᐋᒃᓯ. ᖃᖅᓴᐅᑉ ᒪᓐᓂᖏᑦ ᒪᒪᕆᕕᑦ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᑲᖑᐃᑦ ᐅᓄᕕᒡᔪᐊᓛᕐᒥᔪᑦ ᓇᓗᖃᔭᕐᕕᒻᒥ. ᐅᑎᖅᑕᑲᑕᓕᖅᖢᑎᒃ, ᐃᖃᓪᓕᐊᖅᑐᐃᑦ ᑲᖑᐊᑦ. ᐱᑭᐅᑕᖅᐸᓪᓕᐊᑲᑕᓪᓗᑎᓪᓗ ᐊᖏᕐᕋᐅᓕᕌᖓᑦ. ᐋᒃᓯ. ᐊᓕᐊᓇᐃᓛᕐᒥᔪᐊᓗᒃ ᑕᐃᒪ. ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖃᑦᑎᐊᕈᓐᓃᕋᒪ ᑖᔅᓱᒪ ᐅᐱᕐᖔᖅᑐᖓᓄᑦ. ᑕᐃᓐᓇᖃᐃ ᓴᖅᑭᑎᑕᐅᔪᓐᓇᖅᓯᕗᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᐃᑦ ᒥᑦᑎᒪᑕᓕᖕᒥ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᐊᓪᓛᓗᖕᓂᐊᕋᑦᑎᒍ. ᐊᓱᐃᓛ. ᐃᓱᒪᒋᓚᐅᖅᑕᒥᒃ, ᐅᐱᓂᕆᓚᐅᖅᑕᒥᓗ, ᐊᑎᓗ ᐅᓂᒃᑲᓚᐅᕐᒥᑭᑦ, ᐅᖃᖅᑎᑎᑦ ᐳᐃᔪᕐᓂᐊᖏᓐᓇᑭᑦ, ᐃᓱᒪᑕᓯᐅᑎᓐᓇᑭᑦ. ᐃᓄᐃᔭᖅᓯᐅᓂᕆᓚᐅᖅᑕᒥᒃ, ᐅᑭᐅᒥᑭᓄᐊᓱᐊᖅ ᓱᑎ, ᐊᑎᓗ ᐅᓂᒃᑲᓚᐅᕐᒥᑭᑦ, ᐅᖃᖅᑎᑎᑦ ᐳᐃᔪᕐᓂᐊᖏᓐᓇᑭᑦ, ᐃᓱᒪᑕᓯᐅᑎᓐᓇᑭᑦ. ᐃᓄᐃᔭᖅᑕᐸᓚᐅᖅᑕᖏᓐᓂ, ᐃᓄᖅᐳᑎᓂᕋᓱᐊᖅ ᓱᕕᑦ, ᐊᑎᓗ ᐅᓂᒃᑲᓚᐅᕐᒥᑭᑦ, ᐅᖃᖅᑎᑎᑦ ᐳᐃᔪᕐᓂᐊᖏᓐᓇᑭᑦ, ᐃᓱᒪᑕᓯᐅᑎᓐᓇᑭᑦ, ᐊᑎᓗ ᐅᓂᒃᑲᓚᐅᕐᒥᑭᑦ, ᐅᖃᖅᑎᑎᑦ ᐳᐃᔪᕐᓂᐊᖏᓐᓇᑭᑦ, ᐃᓱᒪᑕᓯᐅᑎᓐᓇᑭᑦ, ᐃᓱᒪᑕᓯᐅᑎᓐᓇᑭᑦ. ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓱᒪᒋᓚᐅᖅᑕᒥᒃ, ᐅᐱᓂᕆᓚᐅᖅᑕᖏᓐᓂᓗ, ᐊᑎᓗ ᐅᓂᒃᑲᓚᐅᕐᒥᑭᑦ, ᐅᖃᖅᑎᑎᑦ ᐳᐃᔪᕐᓂᐊᖏᓐᓇᑭᑦ, ᐃᓱᒪᑕᓯᐅᑎᓐᓇᑭᑦ. ᐃᓄᐃᔭᖅᓯᐅᓂᕆᓚᐅᖅᑕᒥᒃ, ᐅᑭᐅᒥᑭᓄᐊᓱᐊᖅ ᓱᑎ, ᐊᑎᓗ ᐅᓂᒃᑲᓚᐅᕐᒥᑭᑦ, ᐅᖃᖅᑎᑎᑦ ᐳᐃᔪᕐᓂᐊᖏᓐᓇᑭᑦ, ᐃᓱᒪᑕᓯᐅᑎᓐᓇᑭᑦ. ᐃᓄᐃᑦ ᐊᑐᐸᓚᐅᖅᑕ ᑕᐃᑲ ᑎᑭᑦᑐᓐᓄᑦ ᓇᓄᕌ. ᐃᒡᓗᓕᖕᒥᐅᑦ, 46 hours, 36 minutes, 21 seconds. ᐃᒡᓗᓕᖕᒥᐅᑕᖅ, 46 hours, 36 minutes and 21 seconds-ᒥᒃ ᐃᖏᕐᕋᓚᐅᖅᑐᖅ, Natalino Piugattuk, number 4. In eighth place, also taking home $2,000. ᑖᓐᓇ 8-ᒋᔭᐅᔪᖅ ᐊᖏᕐᕋᐅᑎᓂᐊᕐᒥᔪᖅ 2,000-ᒥᒃ. This musher always has a positive spirit and positive attitude. ᑖᓐᓇ ᕿᒧᒃᓯᖅᑎ ᓴᐃᒪᐃᓐᓇᐅᔭᖅᑐᓂᓗ ᐊᒻᒪ ᐱᓂᐊᕐᓂᖓ ᐋᖅᑭᑦᑎᐊᖅᓯᒪᖃᑦᑕᖅᑐᖅ. Coming in with 44 hours, 57 minutes, 4 seconds. 44 ᐃᑲᕐᕋᑦ, 57 ᑎᑦᑕᑯᓗᐃᑦ ᐊᒻᒪ 4 ᑎᑦᑕᑯᓗᖕᓂᒃ ᐃᖏᕐᕋᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐃᒡᓗᓕᖕᒥᐅᑕᖅ Roland Taqtu, number 6. In seventh place, also taking home $2,000. 7-ᒋᔭᐅᓂᐊᖅᑐᖅ ᐊᖏᕐᕋᐅᑎᓂᐊᕐᒥᔪᖅ 2,000-ᒥᒃ. This musher is always laughing, and I could tell his laugh from a whole town away. ᑖᓐᓇ ᕿᒧᒃᓯᖅᑎ ᐃᒡᓚᒪᔭᐃᓐᓇᐅᔭᖅᑐᖅ, ᓄᓇᓕᐅᑉ ᐊᓯᐊᓃᒃᑲᓗᐊᕈᓂ ᑐᓴᖅᑕᐅᔪᓐᓇᖅᑐᖅ. He ran for 44 hours, 6 minutes, 43 seconds. ᑖᓐᓇ 44 hour-ᓂᒃ, 6 minutes, ᑎᑦᑕᑯᓗᐃᓪᓗ 42. ᐃᒡᓗᓕᖕᒥᐅᑕᖅ Peter Henry Arnatsiaq, number 9. Seventh place. In sixth place, $2,000. 6-ᒋᔭᐅᔪᖅ 2,000-ᑖᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ. This musher is only his second time racing in Nunavut Quest, and he ran a very consistent race. He is also this year's youngest musher. ᑖᓐᓇ ᒪᕐᕈᐃᖅᓱᖅᑐᓂ ᐃᓚᐅᓯᒪᓕᖅᑐᖅ, ᐱᓂᐊᕐᓂᖃᑦᑎᐊᖅᑐᓂᓗ ᐃᖏᕐᕋᓂᕐᒥᓂᒃ, ᓄᑲᖅᖠᖅᐹᖑᔪᖅ ᑕᒪᑐᒪᓂ ᐊᕐᕌᒍᒥ. 34 hours, 40 minutes, 36 seconds. 34 ᐃᑲᕐᕋᐃᑦ, 40 minutes, ᑎᑦᑕᑯᓗᐃᓪᓗ 36, ᒥᑦᑎᒪᑕᓕᖕᒥᐅᑕᖅ Owen Jaworenko. Sixth place. In fifth place, $2,500. ᑖᓐᓇ ᑕᓪᓕᒪᒋᔭᐅᔪᖅ 2,500-ᒥᒃ ᐱᓐᓇᒃᑐᖅ. This musher was only 32 minutes and 23 seconds behind fourth place. ᑖᓐᓇ 32 minutes ᐊᒻᒪ ᑎᑦᑕᑯᓗᖏᑦ 23 seconds ᑭᖑᓪᓕᐅᓂᖅᓴᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᑎᓴᒪᒋᔭᐅᔪᒥᑦ. For a total of 32 hours, 3 minutes and 26 seconds. 32 ᐃᑲᕐᕋᑦ, 3 minutes, ᑎᑦᑕᑯᓗᐃᓪᓗ 26, ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᖕᒥᐅᑕᖅ Donovan Qaunaq, number 5. In fourth place, $5,000. ᑎᓴᒪᒋᔭᐅᔪᖅ 5,000-ᒥᒃ ᐊᖏᕐᕋᐅᑎᓂᐊᖅᑐᖅ. This musher always says hi at the checkpoint every day, and he's always kind, welcoming, and very helpful. ᑖᓐᓇ ᑎᑭᑕᒫᑦ hi-ᖃᑦᑕᖅᑐᖅ, ᑐᙵᓇᐃᓐᓇᐅᔭᖅᑐᓂᓗ ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᕙᒃᑐᓂᓗ. He ran for 31 hours, 31 minutes and 3 seconds. ᕿᒧᒃᓯᕐᓂᕆᓚᐅᖅᑕᖓ 31 ᐃᑲᕐᕋᑦ, 31 minutes ᐊᒻᒪ ᑎᑦᑕᑯᓗᐃᑦ 3. ᒥᑦᑎᒪᑕᓕᖕᒥᐅᑕᖅ Daniel Inuarak, number 8. I think the guys are a little bit nervous. Their hands are sweaty. ᑖᒃᑯᐊ ᕿᒧᒃᓯᖅᑎᒃᑯᑦ ᐊᒡᒐᖏᑦ ᒪᓴᕈᔪᒻᒪᕆᓕᕐᒪᑕ ᐅᑕᖅᑭᐅᕐᓂᑯᒧᑦ. Okay, in third place, the prize money is $10,000. ᑖᓐᓇ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᔪᖅ 10,000-ᑖᕐᓂᐊᖅᑐᖅ. This musher ran a very close race. This is probably the closest I've seen in the 4 years I've been the timekeeper. Only 11 minutes and 48 seconds behind second place. ᑖᓐᓇ ᖃᓂᒌᒃᑐᑯᓘᓚᐅᕐᒪᑎᒃ ᕿᒧᒃᓯᕐᓂᕆᔭᖏᑦ 11 minutes, 48 ᑎᑦᑕᑯᓗᖕᓂᒃ ᑭᖑᓂᕇᑐᐃᓐᓇᖅᑑᒃ. For everyone in the room, sometimes a penalty when you drop something and someone else picks it up, it's a 5-minute penalty. So this is very close. It could be two dropped items close. ᑲᑕᐃᔪᖃᕐᓂᕌᖓᒥᒃ ᑭᓱᑐᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᐃᑲᕐᕋᖏᓐᓂᒃ ᐃᓚᒋᐊᖅᓯᔭᐅᖃᑦᑕᕐᒪᑕ, ᓲᕐᓗ ᑖᓐᓇ ᒪᕐᕉᖕᓂᒃ ᑲᑕᐃᓯᒪᔪᖅᑎᑐᑦ ᐃᓚᒋᐊᖅᓯᒪᔪᑐᑦ ᖃᓂᒌᒃᑎᒋᔪᖅ. This musher is a volunteer on the committee who does a lot for the Quest and the community. ᑖᓐᓇ ᕿᒧᒃᓯᖅᑎ ᑲᑎᒪᔨᐅᖃᑕᐅᒐᒥ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕋᓂ ᐊᒻᒪ ᐱᓕᕆᔾᔪᐊᒻᒪᕆᖃᑦᑕᖅᐳᖅ ᑲᔪᓯᖁᔨᓪᖢᓂ ᑲᑎᒪᔨᐅᓐᓇᕐᒪᕆᒃᑐᒍᑦ. He ran for 29 hours, 55 minutes, and 20 seconds. ᕿᒧᒃᓯᓚᐅᖅᐳᖅ 29 hours, 55 minutes, ᐊᒻᒪ ᑎᑦᑕᑯᓗᐃᑦ 20. ᒥᑦᑎᒪᑕᓕᖕᒥᐅᑕᖅ Lee Inuarak. So there's only two mushers left. I'm going to announce the first place winner next. In first place, taking home $20,000. Leading the second place by almost 1 hour and 30 minutes. ᑭᖑᓂᕆᔭᐅᔪᒥᒃ ᖄᖏᖅᓯᓯᒪᔪᖅ ᐃᑲᖅᑲᐃᒻᒪᖃᑦᑕᖕᒥ. He's kind, he's welcoming, he's humble. ᐱᑦᑎᐊᖅᑐᓂ, ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᖃᑦᑕᖅᑐᓂ, ᐃᓄᑦᑎᐊᕙᐅᓪᓗᓂᓗ. He ran for 28 hours, 14 minutes, 49 seconds. ᕿᒧᒃᓯᕐᓂᖃᓚᐅᖅᐳᖅ 28 ᐃᑲᕐᕋᐃᑦ, 14 minutes, ᑎᑦᑕᑯᓗᐃᓪᓗ 49. For the third year in a row. In second place, taking home $15,000. ᑐᒡᓕᕆᔭᐅᔪᖅ ᐊᖏᕐᕋᐅᑎᓂᐊᖅᑐᖅ 15,000-ᒥᒃ. I'm gonna keep the mystery alive for a bit longer. This guy is wise, and he's a really great teacher and role model for young people. And this family is always the best dressed family at every Nunavut Quest I've been to. He kinda looks like Master Shifu from Kung Fu Panda. ᑖᓐᓇ. He ran for 29 hours, 43 minutes, 32 seconds. ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᖕᒥᐅᑦ, Tom Naqitarvik. First place. ᐊᓛᓂ ᑖᓗᖓ ᐅᐱᒍᓱᑦᑎᐊᕐᒪᒍ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᕿᒧᒃᓯᖅᑎᓂᒃ. ᐱᓇᓱᒃᓯᒪᒻᒥᒐᑦᑕ ᖃᖓᑦᑕᐅᑎᒃᓴᓂᒃ, ᓵᓚᒃᓴᐅᑎᒃᓴᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓂᓂᐊᖅᑕᕗᑦ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖓᓂ ᐅᓪᓗᖅ ᓱᒃᑲᓴᐅᑎᖃᑦᑕᕐᒪᑕ. ᑕᒪᐅᖓ ᑎᑭᖅᑳᓚᐅᖅᑐᖅ ᓖ ᐃᓄᐊᕋᖅ. ᐅᑎᕐᒥᒐᑦᑕ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Hunter ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᔪᓐᓇᓚᐅᕋᕕᑦ. ᐊᒻᒪ ᒪᒥᐊᓇᓪᓛᓗᒃ ᓴᖅᑭᑎᓵᓕᓂᐊᖅᑲᐅᔭᕗᒐᓗᐊᑦ ᐱᔭᕇᖅᑲᐅᙱᒻᒪᑕ ᓴᖅᑭᑎᑲᐅᑎᒋᖅᑲᐅᙱᓪᓗᑎᒍ. ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᕈᒪᕕᑦ? ᐄ, ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᒐᒃᓴᒃᑲ ᐅᓄᖅᑐᐊᓘᒐᓗᐊᑦ. ᐃᓚᐃᓐᓇᑯᓗᖏᓐᓂᒃ ᐅᖃᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖓ. ᑯᔅᑏᒃᑯᑦ ᐃᓚᒌᑯᓗᐃᑦ ᕿᑐᕐᖓᕇᑦ ᒥᑦᑎᒪᑕᓕᖕᒥ ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᖅᐸᒃᑲ, ᐃᓅᑦᑎᐊᖃᑦᑕᕆᑦᓯ. ᑭᓯᐊᓂ ᐱᖏᓐᓇᖃᑦᑕᙱᒻᒪᑕ ᐃᓅᑦᑎᐊᕋᓱᒃᑐᐃᑦ, ᐃᓅᑦᑎᐊᕋᓱᖃᑦᑕᕆᑦᓯ. ᐊᒻᒪ ᐊᖓᒐᓐᓇᒃᑲ, ᓄᐊᒐᓐᓇᒃᑲ, ᓄᐊᒃᑲᑦᑕᐅᖅ ᐅᓄᖅᑐᐃᑦ ᖃᔅᓯᒐᓚᐃᑦ ᑕᐅᓇᓂ ᖃᓪᓗᓈᓂᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᑕ ᓄᐊᒃᑲ. ᑕᐅᑐᖃᑦᑕᕐᒪᑕᒎᖅ, ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ. ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᒃᑲᓐᓂᓛᕐᒥᔪᒍᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᒫᓐᓇ ᓇᓗᓇᖅᖢᓂ ᑭᓲᓛᕐᒪᖔᑦ. ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ. ᑕᑯᓛᕆᕙᔅᓯ. Bye. ᓱᓇᐅᕝᕙᓕ ᐃᓅᓯᖅᑕᖃᖅᑐᖅ, ᐃᓱᖃᙱᑦᑐᒥᒃ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᒥᒃ. ᑕᓱᒥᖓᓕ ᓇᓂᓯᓕᕋᑦᑕ, ᖁᔭᓕᓕᖅᐳᒍᑦ ᖁᕕᐊᓱᓕᖅᖢᑕ. ᐃᔭᔮᔭᔮ, ᐃᔭᔮᔭᔮ, ᐊᔭᔮᔭᔮ, ᐊᔭᔮᔭᔮ.